আজকে সিলেট আইছি, আমরার ড্রাইভার অইলা মিস্টার হুসেইন। আর এখন আমরা পেট্রোল নি না গ্যাস ভরার লাগি আইছি স্টেশনো। তো ড্রাইভার তো গেছইন গি অনেক দূরই, দেখতা কতখান কিউ, এর মাঝে দেখা যায় কয়েকটা গাড়ি সরি গেছে। তখন মাঝখানে তো ফাঁকা। এখন ড্রাইভার, হরন দিতে দিতে ড্রাইভাররে মিলের না। তো বাদে তাইন ও সিটর মাঝে ঘুমো আছলা, ঘুম থাকি তুলিয়া কইলাম, "তুমি চালাও, ড্রাইভার আইবা নে বাদে।" তো আমরার শেবুল ভাই কুনানো গেলা, এখনো খবর নাই। বাট আমার এই ড্রাইভারে একটু একটু সরাইরা। আমার ড্রাইভার গেছইন গি কদমতলি। কদমতলি? তুমি জানো নি কদমতলি কই? নামও খালি শুনছো, নাইলে? প্রায় এক মাস থাকলাম সিলেট, বাংলাদেশো। আর ওউ ফার্স্ট টাইম আমার ড্রাইভার আমার লগে। আর আজকে যে গরম। আসসালামু আলাইকুম এভরিওয়ান, সকল কিতা খবর, ভালা আছইন নি? আলহামদুলিল্লাহ, আমি অনেক অনেক ভালা আছি। আমি হামিদা ফ্রম হামিদা সুহানা ব্লগস। এই মুহূর্তে আমি বাংলাদেশর সিলেট থাকি আবারও আপনার সাথে একটা ব্লগ শেয়ার করাম। আজকে আপনার সাথে এই ব্লগে থাকবো কিছু শপিং আছে, বাম্পার শপিং করমু, প্লাস খাওয়া দাওয়া আর কিছু গল্প স্বল্প আছে এখানো। অবশ্যই আপনারা আমার পুরা ব্লগটা দেখবা, যদি ভালা লাগে লাইক, কমেন্ট, শেয়ার করবা, সাবস্ক্রাইব করতে কিন্তু ভুলবা না। তো আজকে কিছু আমি শপিং করমু কাপড়র শপো, আর প্লাস ডিনার সেট ওটার কয়েকটা শপো আমি যাইমু, কিছু কিছু আমি কিনমু আর কিছু আপনারার উদ্দেশ্যে আমি একটু শেয়ার করমু। তো চলুকা পুরা ভিডিওটা দেখতে থাকুকা, আর সাথে আমার ড্রাইভার, আমার মিস্টার আছইন। তো বাংলাদেশো গিয়া ফার্স্ট টাইম তাইন ড্রাইভিং কররা। আমার ড্রাইভার ভাই, আমরার শেবুল ভাই আছইন, আমরার কান্দাতো বওয়াত। তো এখন আমরা পেট্রোল স্টেশনো আইছি, মেবি গ্যাস নেওয়ার লাগি। সো পুরা ভিডিওটা দেখতে থাকুকা, ভালা লাগবো। বাহ বেটা বাহ, ওয়েল ডান। অনো আমরার ড্রাইভার ভাই আইছইন। আসরা মুচকি আসি দিয়া। আমরা কয়টা গাড়ির করে দি? এরে, এখন ও সামনে দি যে ব্রিজ, তার নাম হইছে সেলফি ব্রিজ। তোমারে লইয়া নু বাংলাদেশো আইছি পর থাকি একটা সেলফি তুলছি না। তুলতাই নি? না, তো বুঝা যায় না, এটা মাঝে সুন্দর, রাইতে মাঝে সুন্দর লাগে। হ্যাঁ? কিতা সুন্দর? কিতা কইতাম? ও তো মাইনষে নু খালি কয়, "সেলফি ব্রিজ, সেলফি ব্রিজ।" হ্যাঁ? সেলফি করতাই নি? সেলফি তুলছি না, রাইত তুলতাই নি? আচ্ছা, সুন্দর দেখা যায় নি কিচ্ছু? আল্লাহ জানো, এটার নাম কেনে সেলফি ব্রিজ, আমি নিজেই জানি না। এই বিকালে এই ডেইলি বইয়া ফটো তুলে, নামটা লাগছে। ওউ নি সেলফি ব্রিজ? ও। এখন তো কমছে, পয়লা আছিল। ও ব্রিজ করার পরে মানুষর ঝামেলা বেশি আছিল, আর চটপটি, সিঙ্গারা, কিতা, ফুচকা টুচকা ওটা খাইতা। সেই ব্রিজটা সুন্দর দেখতে, তাই নি? ওর লাগি হইছে একটা নাম সেলফি ব্রিজ। মসজিদটা তো বড় সুন্দর আছে ব্রিজ থাকি। সেলফি। সেলফি ব্রিজ থাকি নাই, মা, এই সাইড থাকি। কাজির বাজার। মাছর গন্ধ করে কিতা? তোমরা ফুটবল বলছে। কোনো আড়ত নি? ও। এখন আমরা আলহামরা আইছি, যে ফ্লোরর মাঝে কিছু গিফট জিনিস। ভালো গিফট পাইবা কিছু। ও যে ম্যাগনেট, জিকাইতাম পাইব, জিকাইলাই মনে কিছু। ম্যাগনেট যাতে কুনতা পাইমু নি? ও তো আছে। আগে আতো লও। 80 টাকা, ওটা আছে 130 টাকা। আর ম্যাপ নাই? ম্যাপ এটা না, ম্যাপ ওগুলোর মধ্যে আছে, ম্যাপ তো দেখি, ওগুন সুন্দর। ম্যাগনেট। রিক্সা আছে, স্মৃতিসৌধ আছে, শহীদ মিনার। এটা না। ওগু দেখি। ওগুন দেখো। ওটা লও তো। ইয়া, দ্যাটস নাইস। ওটা তো লও সবচেয়ে। এই দেখো। গিফটর লাগি। আলহামরাত আইছি, কারে লই আমি দেখাই। Was it like? I don't want to. I came here 20 years ago. Maybe? Nah, 22 years ago. 20 ইয়ার্স এগো। অনো আছে। অনো, ওটাও দেখা যায়। আলহামরা A টু Z। ইয়া আল্লাহ। That's of like. ইয়া আল্লাহ, আমারে স্টপ করিলাইছইন। আমি ভিতরে যাইতাম, আমি ভিতরে যাইতাম। দেখিলাই? এখন আমি ডিনার সেটর একটা শপো ঢুকলাম, এটা হইছে আলহামরা। সো কয়েকজনর রিকোয়েস্ট আছিল আমি কয়টা পিস আপনার সাথে শেয়ার করতাম, কয়টা ডিনার সেট। সালাম আলাইকুম ভাইয়া। তো আমার একটা রিকোয়েস্ট আছিল, অনেক বইনাইন্তে আমারে রিকোয়েস্ট করছইন যে আমি ডিনার সেটর একটা ভিডিও আপনারার শপ থাকি কইরা নিতাম। তো আমারে একটু তা কইবা কোনটার দাম কত, কয়টা পিস আছে এগুলার মাঝে আর কি, আর কোনটা কোন দেশর, কই থাকি আইছে, বাইরের না বাংলাদেশর, ওগুলা একটু মাতবা, ঠিক আছে? আচ্ছা ভাইয়া, তে ওখান থেকে স্টার্ট করিলাউকা। তো এখানে তিন ধরনের আছে। 32 পিস। 32 পিস পাইরেক্স। পাইরেক্স। পাইরেক্স 32 পিস, 5,500 টাকা। মেড বাংলাদেশ। মেড বাংলাদেশ। এরপরে এগুলো হলো চায়না মেড, আপনার 52 পিস হলো 25 হাজার। আচ্ছা। চায়না মেড। ওকে। এটা হইলো গিয়া 54 পিস আছে। জি। 25,000। 25,000। এগুলো হইলো গিয়া সব 12 পিস হয়। 12 পিস। 64 পিস আছে, 64 পিস। আচ্ছা। 40,000। 40,000। সেম প্রাইস। সেম দুইটা প্রাইস। কালার আছে, জি। ওয়াও, ওগুন তো বেশি সুন্দর ভাইয়া। জি। এগুলো এখন আপডেট চলে এগুলো। এগুলো পাইরেক্সর চলে। ওভেন প্রুফ। আর ওইটা, এটা তো মাঝে একবারে তো কাজ নাই। জি। 32 পিস 16,000। এটা কিতা, কাচর না কড়ি? এটা সিরামিক। সিরামিক। জি, ইটা শাইনপুকুর ব্র্যান্ড। শাইনপুকুরের, আচ্ছা। শাইনপুকুরের মাঝে কোনটা এখন নতুন চলের? নতুন চলে আপনার ওগুলা চলে সবচেয়ে বেশি। জি, ইটা কয় পিস? এটা 52। 52। মাশাআল্লাহ, এগু তো সুন্দর। এটার লগে মনে হয় ওই যে তলেদি যে দুইটা দেখলাম, ওগুলা নি লাগাই? এটার লগে টি পট আছে, গ্রেভি পট আছে, ওগুলা। আচ্ছা। আছে লগে। টি পটটা খুব সুন্দর। টি পট আর এটা সুন্দর। সবচেয়ে সুন্দর লগে কাপ। এটা কয় পিস কইছলা? 52। 52 পিস। আর দাম? এটার দাম 32,000। 32,000। এটার লগে আপনার ওই যে ফুড পার্টি আছে যেগুলো, জি। এগুলো খুব নাইস। আমি একটা দেখছি ভাই, এর লাগি আমি আপনার ইউনিক, এখন চলের ওটাও বেশি। ইটা বেশি চলের, জি। ওটাও শাইনপুকুর ব্র্যান্ড। জি। ওটাও চলের খুব বেশি। আর, আচ্ছা। এটার আপডেট আইছে হইল গিয়া নতুন ওটা। নতুন একটা। জি, এটা 52 আছে, 32 আছে। আচ্ছা। আর এগুলা তো আর চলের, ওটাও আপডেট আছে, রানিং চলের অইল গিয়ে এগুলা। 45,000 আছে, শাইনপুকুর ব্র্যান্ড। শাইনপুকুর ব্র্যান্ড। এগুলা 32 পিস। আচ্ছা। 5,500। 5,500। এখন যদি কেউ চাইন কয়টা পিস ইন থাকি কমাইতা কি আরো বাড়াইতা, পারবানি আপনারা? এই দুই সেটও আপনার ইচ্ছা মতো নেওয়া যায়। নেওয়া যায়। যে আপনি আপনার চয়েস মতো নিতে পারবা, 1 পিস, 2 পিস, 8 পিস, 10 পিস, যেলা চাই নেওয়া যায়। আচ্ছা। অনেক সেট আছে দেওয়া যায়, অনেক সেট আছে দেওয়া যায় না। দেওয়া যায় না। বাট আমরা চামচর কালেকশন দেখাইতে পারেন। জি। এগুলা চামচ, ইউনিক সব কালেকশন আছে আরো। চামচ তো ভাই বেশি হেভি হই যায়, যদি কয়েক ধরনর নেওয়া যায় এগুলা, কিন্তু সুন্দর। এগুলা এখন চলে আপনার খুব বেশি। জি। গোল্ডেন মাল চলে আর ইউনিকও আইটেম আছে। জি। তার মধ্যে হইল গিয়ে সবচেয়ে বেস্ট হইল গিয়ে আপনার সিলেট টাউনও পাইতা নায় আপনে, যেগুলার রানার সেট আছে, টেবিল ক্লথ। এগুলো টেবিল ক্লথ। সব ইউনিক টেবিল ক্লথ, এগুলো রানার সেট। আচ্ছা, ওগুলো রানার। এই যে উপরেগুলা রানার আর এগুলা টেবিল ক্লথ। ঠিক আছে, আর আপনার এটা তো ফার্স্ট ফ্লোর। ফার্স্ট ফ্লোর। আলহামরা ফার্স্ট ফ্লোর। ঠিক আছে। হটপট আছে, বাকি আমার যে সেটগুলা আছে সবগুলা আইটেম আছে, নন স্টিক, মার্বেল কুটিং, নন স্টিক। জি। মার্বেল কুটিং। এই আইটেমগুলা নতুন কালেকশন হইল গিয়ে চলে। বেশি চলের বাংলাদেশও। আর আগে আসলে ওগুলা মাঝে চলতো নন স্টিক। জি। নন স্টিকের আপডেট বার হইছে আপনার মার্বেল কুটিং। ওগুলা। জি। এগুলার প্রাইস কত? ধরেন ওইটার প্রাইস 1,600, এটা আছে 1,800। আচ্ছা, এগুলো সিরামিক। সিরামিকর। এই ডিশগুলা ইউনিক আপনার, এগুলো আসলে এরকম। ও ডিশগুলা আছে, একেবারে আপডেট মডেল আছে এগুলো। জি, ঠিক, সব আছে। গুড়া আইটেম সব তো আছে আপনার। ঠিক আছে, এবলা যে বা যারা আইতা চাইন, আমার যদি চ্যানেলর নামটা কইয়া যাইন, অবশ্যই ডিসকাউন্ট। তা অইলে কিছু ডিসকাউন্ট আপনারা দিবানি? ইয়া, ইনশাআল্লাহ। ইনশাল্লাহ। তা অইলে আমি দিয়া যাইমু, বাট আপনারা যে বা যারা আমার ভিউয়ার অকল আছইন, আপনারা স্ক্রিনশট লইয়া আইবা আমার চ্যানেলর, তখন ভাইয়ে একটু দেখিয়া তারপরে আপনারারে একটু কমাইয়া যেলানো হয় একটু ডিসকাস করবা এক্সট্রা কি আপনারার লগে, তারপরে আপনারারে দিবা। আচ্ছা, তে আমি এখন আমার চ্যানেলর নামটা দিয়া যাইমু ভাইয়া তারারে, আর আপনারাও লইয়া আইবা। যদি ভালা লাগে অবশ্যই কমেন্ট করবা। ঠিক আছে ভাইয়া, আসসালামু আলাইকুম। ওকে ভাইয়া, আসসালামু আলাইকুম। দেখা অইব। আর অবশ্যই যারা বা যে আইবা, বেশিরভাগ আইবা আমি জানি, আইলে একটু দিবা কি তারারে কিতা কইরা। ভালা থাকউক্কা। আসসালামু আলাইকুম, আল্লাহ হাফেজ। তো আমি কয়েকটা শপ দেখলাম, এখনো খুঁজিয়া পাইরাম না টি সেট। ওখান নি কইছইন? আচ্ছা, তো এই শপটা খুলিয়া দেখাউক্কা আমারে। একটা যে আর একটু উচা ভাইয়া, আর একটু বড় একটা পাইতাম নায়? দেখি একটু টানউক্কা কান্দাত। এটার তলে? ও, আচ্ছা, রাখিলাও ভাই। ঠিক আছে। ওকে ভাইয়া। না, এইটা তো ট্রে নায় ভাইয়া, এরকম হয় না। ইলান পাইতা না, আমি ইলান ওলান তো চাইছিলাম। হইতো না, ইলান হইতো। আচ্ছা, তে ঠিক আছে। না। এখন গুলি আচ্ছা। জি না, এটা না। এটা না। কালা পাইতাম নায়? জি। ব্ল্যাক নাই। ব্ল্যাকর মাঝে সিলভার অথবা গোল্ড কাজ করা। ব্ল্যাকর মাঝে সিলভার গোল্ড নাই। ব্ল্যাক আছে, সিলভার গোল্ড এরকম মানে হ্যাঁ, সিলভার আছে। ব্ল্যাক ও সিলভার কালার। ব্ল্যাক ও সিলভার কালার। সিলভার ও কাতান। পিওরটা। হয়, হয়। ইয়েস। আর একটা আছে গোল্ড। নাইস। যে এটার আঁচলটা দেখি। বডির মাঝে আর একটু কম কাজ নাই ভাইয়া? আগে বেশি যে, আর একটু ঝাপসা কম। ওইটা আর কি, তাকে একটু ও ব্ল্যাকটা তো আপনার। তারপরেও যে ইগুলা একটু ঝাপসা ঝাপসা, ওইটা একটু দূরই দূরই, বুঝছইন নি কিতা কইতাম চাইছি? এটা কত করি ভাইয়া? জি। তে এইদিকে যে আরো কালার লাগাইল একটা কিতা? ডিফারেন্ট কালার দেখা যায় এখানে। জি না, এটা হইলো আপনার ব্লাউজের পিস, এটা তো কাটা হইছিল। জি না, তলে দি আর একটা পিস। ও আচ্ছা। ও দেখউক্কা, ও সাইডে দি উল্টাইলে আর একটা কালার আয়। ওটার কথা কইরাম। ঠিক আছে, এগুলো ব্ল্যাক করছে এটা। আচ্ছা। কালার। জি। সালাম আলাইকুম আঙ্কেল। এই কো সাইডে। আপা এই কো সাইডে। পরে মাথাটা ইউজ কর। হ্যাঁ, গ্যাস ভাই। ও আল্লাহ। ও যে একটা কালা দেখরাম, ইটা কিতা কাতান নি ভাইয়া? জি। ইটা সফট। না, ইটা খুলে না জানো। গাউন দিয়া লাগি। না, রাখিলাউক্কা আমি। বিয়া হইলে একদিন এটা বিয়া সারে ভাই, বিয়ার চালু করেন। না, আমি চাইলাম বডি এক কালার অইতো আর ডুরাটার মাঝে কাজ থাকতো, ওই রকমর কোনো শাড়ি থাকলে বার করউক্কা। আপনারার শপর নাম কিতা ভাইয়া? মামুনি শাড়ি, আলহামরা। ইটার মাঝে কালা পাইতাম নায়? কালা অইতো না, অন্যান্য কালার। গোল্ডর মাঝে আর ও জাত। এগুলা সব লাগে বেটি কালার। ও তিন চাইরটা কালার খালি বার করছইন নি? মেহেন্দি কালার অইতো নায়? মেহেন্দি কালার আছে রে। ওহ, না। ইটার মাঝে কাজ করা। বডি প্লেন। এবং ব্লাউজের পিসটা খুব নাইস। এটা 1 পিস। ওই দেখো, ওই ব্লাউজ। এগুলা কত করি ভাইয়া? ও যে শাড়িটা? সাড়ে আট। সাড়ে আট। আর আপনার আতরটা? সাড়ে ছয়। সাড়ে ছয়। ইটা তো কি, ইটা কাপড় ডিফারেন্ট ভাইয়া। ইটা কাপড়টা আমার ভালা লাগছিল, বাট কালারগুলা কি বেশি এগুলা ব্ল্যাক হয় না, আমরা পাইছি না, এটা তো আপনার। ব্ল্যাক একটা নিছি ভাই, আলহামরা থাকি না, অন্য খান থাকি নিছি। কিন্তু এই শাড়িটা কিন্তু আনকমন। ভাই, একটু দেখে দিবা। দেখতে পাও, খেয়াল করে করে দিই। আমরা সিলেট আলহামরার উপরে। রজনী ফুল পাটি সাপটা পিঠে। কোনানো পাইতে? Apparently, this is for two people. ইয়েস। টু পিপল করিয়া একটা ডিশ। পয়সা হইতে আসা দুজনে খাইবে, বলতো আর। তে? আমরা আলহামরার উপরে আইছি খাইতাম। হ্যালো? খাও, খাও, খাও। ইয়া আল্লাহ, খাইতে খাইতে। আমার বাঁচাও। সরি। আমার বাঁচাও। ইয়া আল্লাহ। খাইতে খাইতে। মেক শিওর তোমরা মাশাআল্লাহ। আমি একলা খাইছি না, জাস্ট পেট ফুলে যায়। ও মাই গড। খালা। তোমারে আজকে অনত হয়ে যাবে আমি। That's it. খাইছো? The hot step murderer, I'm the lyrical gangster। খাইয়া। I'm the murderer. ওদিকে এক্সিট। ওদিকে না ওদিকে? এইদিকে, এইদিকে। দক্ষিণ বাইদি, দক্ষিণ বাইদি। দক্ষিণ বাইদি। খাইয়া দেখলানি পুরা মেন্টাল হয়ে গেছে। Can't say that. খাইয়া। আসসালামু আলাইকুম, ভাইয়া। খরচ প্রেস? ওটা বল। ওইটা Press the button. Oh, look at the view, man. এটা হলে কি এই জায়গায়? তো সুন্দর ভিউ। লাইট জ্বললে নাইস ভিউ অইবো। এখনো তো লাইট জ্বালাই নাই। এই যে। আমরা রাতকে মাজন পট্টি আইছি, অনেক বিপদ থাকি বাইচি আইছি, অনেক কষ্ট করি আইছি। Welcome to B&Q. B&Q. কোনো আইন, কোনো সিগন্যাল নাই। শাড়িঘর, ওই তো শাড়িঘর। যে বড় গোট। ও বেশি বড় অইতো না, এটা ঠিক আছে, ও সাইজ ঠিক আছে। আপনি তো পিতল নিবা না, এটা খাসা নিবা? দেখি, খাসা দেখি, পিতল দেখলাম, খাসা দেখি। এইটা হইলো পিতল। জি। আর এইটা হইলো খাসা। এইটা হইলো খাসা। খাসা মেনে। খাসা। খাসা। খাসার প্রশ্ন হইতো না। খাসা এটা আছে না, টিনর মাঝে? না, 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 টিন চাই না। টিনর না, টিনর না, নাই টিন আমার কাছে। চাই না। এটা আমাদের ছোট আছে নি আর একটা? না, এটা খাসা। আর ওটা কিতা যা? 3800। ও যখন আনো মাল হইছে। এখন ওটা বেশি 28, কোনো 3800 চাই মাত্র 60 জনই কাটুন। না ভাইয়া, এটা না। আর এটা আরো নিচা, আরো নিচা। আর গেলে ওই আমরা তো এসে অতটুকু। বুঝছি, ঠিক আছে। আর গেলে আমরা ঠিক, ঠিক। না। ওকে, এটা রাখলাম। না, না, বুঝছি। বুঝছি। ওকে, আমারে ওগুনটা একটু বক্স মাল, তারা বক্স মাল। ওরা থাকে যদি। আমরা ইলা ইলা বদলাই নিমু। কিতা সমস্যা কিতা? কোনো ফাটা উঠা দিচ্ছি ভাই। আচ্ছা, চেক করো। চেক করি না। ফাটা যদি থাকে, ও সমস্যা নাই। দেখে নেবো, বক্স মাল। দেখে নেবো। বক্স থাকে, ও, আচ্ছা, ও দেখো, এবার। দেখে নেবো, দেখে নেবো, কোনো অসুবিধা নেই। কারণ ইগুনতা তো আমরা সিলেটর বাইরে যাইতো, লন্ডনো যাইতো ভাই। দেখে নেবো। বাইরে বেশিরভাগ যায়। ইগু আবার রেট বেশি, এসকেবির কিন্তু। ইগু দাদা, ইগু আবার রেট হতো, 1500 না হতো। আর ইগুর মাঝে আরো একটু বড় আছে নি? বড়টা আছে। ওগু বড়টা দেখাও, বাবা। ওগুর মাঝে আরো একটু বড় দেখাও তো আমারে। ওগু বড়টা দেখাও, ফান্ডা দিও, পিতল। ইগু তো পিতল নায় ভাইয়া, ইগু তো জি, পিতল। তো অত পাতলা কেনে? ইগু পাতলা বানাইছো। আছে, পাতলা ভারী অইলে আরো দাম দেই বলবে। 520 টাকা, আর 20 টাকা মিলে একটা ফোন। জি, হয়। আর এগুন দাম হইলো গিয়া 580 টাকা, 560 টাকা, 30 টাকা মিলে। ওটা দোকান। আর একটু, আর একটা বাকরকা। তার মাঝে একটু এটা লাগতো না। আচ্ছা, আর একটা। আমি মাজন পট্টি আইছি, আপনার সাথে শেয়ার করলাম আমার ডিনার সেটগুলা। তো এমন, এমন বিজি এই শপটা, যারা ভাইয়া কাজ করে তারা কিন্তু সবাই বিজি, তো এর কারণে আমি দামগুলা কইতে পারলাম না। এই শপটা কিন্তু আমি 2 ইয়ার্স এগো আপনার সাথে শেয়ার করছিলাম। তো এগুলার মাঝে বেশিরভাগই 52 পিস করিয়া আছে, 32 পিস করিয়া আছে আর কি। এরপরে যদি চাইন আপনারা আর কি, যয় পিস কিনতা চাইন, ওই পিসও আপনারা পাইবা। সো সবচেয়ে সুন্দর একটা ডিনার সেট আমি দেখাই, নতুন আইছে শাইনপুকুরের এইটা। এইটা লাস্ট ইয়ার থাকি এই বছর পর্যন্ত একদম নতুন। এরপরে আর এখনো কয়েকটা শপো আমি জিকাইছি যে আর নতুন বার অইছে নি, তারা সবাই না করছইন, তো এর লাগি লেটেস্ট অইলো এইটা। তো ভিডিও করার মাঝে দি একটু ডিস্টার্ব। আমি কয়টা জিনিসর লাগি অর্ডার করছি, তারা রং সাইজ খালি আইনা আমারে দিরা। এই যে দেখউকা সেটগুলা। তো আজকে কেনাকাটায় আমি যেগুলা শপিং করছি, আমি ইউকে আইনিয়া একটা একটা করি আপনার সাথে শেয়ার করমু যে বাংলাদেশ থাকি আমি কিতা কিতা জিনিস আনছি। ইয়েস, আমি টি সেটর লাগি গেছিলাম, এই যে ডিনার সেটর শপো। তো আমি আসলে আমি যেটা চাইছি এগুলা পাইছি না। আমি দেখছি আমার ইউকে থাকি লওয়া সবচেয়ে বেটার, এর লাগি আমি আনছি না। বাট আমি অত সুন্দর সুন্দর জিনিস আনছি, আর যারা রিকোয়েস্ট করছিলা অবশ্যই আপনারা নেক্সট ভিডিওতে দেখাইমুনে।